Sabbath kanei tangmei tuang thai duan aniu guay kathay nchamc zauc khou, English khou, A Moment of Destiny, tanglou nipui tuang bam. Heikumhmei sa thei, God's Final Message of Mercy, Ravguangc tuang zauzian cham nkhamhliangmei twna kan heikumna salou e. Ningtow nimei tuang latlang khou ruina, Ndauhloumei 14 tuang kathek 14 rui 15 khou heikumna hylou khwan e. Kumna John ruina daw mang khou tei zauckuna kamei how khwan the, muang ru khou meina mpouh kumhmei ganv khat dungc bammei how khwan the. Kapy khou kachek tuang pi run runlou e, kabaanc khou bengkhuay sin bam khwan e. Kumna baanchara khat ruina patna meicpu khou ta heikumna kau the, ravkai khat rui ta patna, nang tuang bengkhuay tei tai thau tho, lau tai pi ganv tang the, kandih tuang loupu guay min ngam the, na heikumna sa khwan e. Mei bangc khou tei aniu guay asei tuang thai duan khang swna kathay kei nimei hei, Ravguangc ruina kamei nunc khou kage naimei kaguay, nchumhmei kaguay, thaylou tina gangmei kaguay hei Ravguangc ruina heikumna tiilou khwan e. Zauc khat khat khou sa ngachapna sa pwkhou, duipui duidai guang puni di the twna kakhymloumei, khatni kamei mei kandih khou meina mpouh Messiah swna guang puan puni twna dinc kasuaklou reymei, khatni kamei kaneimei swna gang makpui ru khou latzan nai e twna dinc kasuakloumei, khatni kamei kaneimei swna gang makmei ru khou tabui tabui thouduak pat puni cho mei kandih khou twmei hei kamei heikumna dinc kasuaklou ngam bam khwan e. Mei hei aniu guay khang kage nai liangmei tuang lat bam thun the. Kumna ntaw ganv khou nkhamhliangmei, maansei tuang dih luan khou nkhamhliangmei swna lungc bammei ganv khou kage nai liangmei lat khou tabui swna dinclou bo sa ki Ndauhloumei 14 khou heikumna hyloumei ta nai khwan the. Tingpuk raanv khou baanchara kathumh ruina dinc katumhna ditmei tuang nkhamhmei tuang gaychamv, Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista tuang zauzian tuang nkhamhliangmei gaychamv. Maansei kaguay ta Poubauhmei Jisu Khrista ravchaptatmei nthuihmei paan ruina aniu guay ta swtullou the. Aniu rana taanv ruina tingkauh tat hamh mak ge. Khatni aniu guay panty ta ti hei tii nthanlou the, khatni hymdaihmei khou tii guanrihlou puni the samei tuang lat bam heikumna nai bam khwan the. Kandih hei luai guang puni the. Aniu guay Ravguangc tuang lat piu khang nai the, aniu guay pumc kat patlou khang nai the. Kumna ki aniu guay tingsaeng zaeng tat nimei bam khang taw taw ruina chamdanv khang nai e twmei le le heikumna dinclou bam e. Kumna aniu guay mathangc khou heikumna kathay kei khang, tingsaeng zaeng khang ruina aniu guay tabui kapah khang nai cho twmei zauc kei khou, paap ruina padikmei, simei ruina lungc ariuna bammei, mbaanv kandih tingkum 6000 paap bangc swna bammei khang Ravguangc tuang nkhamhliangmei zauzian tuang gaychamv swna heikumna tii gang khwan e. Mei kiu thu tabui cho sa tiki, nang aniu guay hei nkhamhmei ganv khou choice, kapahmei, tabui kapah ni cho twmei nai the. Mei khou hei kaneina nai puni, Poubauhmei Jisu ta kapah ni ni, Poubauhmei Jisu thei tatzih e twni cho twmei tuang lat bam the. Kumna aniu khang gaychamv tiiloumei khou, Revelation, Ndauhloumei tuang gaychamv kiu thu tabui dai sa tiki, Poubauhmei Jisu Khrista ravchaptatmei nthuihmei panty ruina aniu guay ta paap ruina khuay the tw bammei ta tei kamei ruina kanduaklou the. Aniu guay panty ta ti hei paap ruina sin bammei ta tei kamei ruina laganlou the. Kumna ki mei tuang gaychamv hei kandih kun kathuihna khou aniu guay hei dinc kadaina dinc tei khang e twmei heikumna hylouna nai bam khwan e. Kamei mei kandih khou ruina ringcthauna tingkauh tat da han ni khou, Matthew 24 tuang 14 khou heikumna latryan salou khwan e. Guangcdic tuang gaychamv tei kandih kun kathui dilik ni nai de, twna latryan swlou khwan e. Kummei sa tei nkhamhmei ganv ki guang the, twna salou khwan e. Mei tei fulfill, guang thungc kamei khou tabui khou nai bo sa ki, Ndauhloumei 14 tuang kathek 6, baanchara, reymei baanchara na kauc paymei ta, tingsaengzaeng tuang gaychamv tei, zaat kathui, kaikhwang kathui, lat kathui khatni meic kathui khou kamei na kauc patna dinc kamei khou tei guang tangclou the, guang thungclou the, twmei hei the. Ndauhloumei 22 tuang khou Poubauhmei Jisu Khrista na saloumei tabui cho ki, ai katumna guang the, twmei hei kathumh lak salou khwan e. Ndauhloumei chuihna kanhei tuang chanei, ndauhloumei chuihna kanhei tuang ruhna kanhei, ndauhloumei chuihna kanhei tuang chuih, mei khou hei kamei katumna guang puni the, twna salou khwan e. Poubauhmei Jisu Khrista hei katumh kaluakna gang ni pi zaeng khou ruina, heikumna kamei lat salou khwan e. Mi ganv khou tei thow puni, gay makmei taanv taanc bammei tei, kumna taanc mhuay bang diu tho. Simei kamei tei, mphuammei kamei tei phuam mhuay mhuay bang diu tho. Ravchaptatmei kamei tei kan, gay taanv taanmei tei kan, kumna ravchaptatna gay mhuay mhuay bang diu tho. Nthanmei panty khou lungc bammei tei kan, nthan mhuayna lungc bang diu tho, tei ndauhloumei chuihna kanhei tuang ruhna khat khou heikumna hylou khwan e. Mei khou thu tabui cho sa tiki, mei kandih hei luai ni khou maansei ruina kapah nimei hei kaneina de twmei the. Kaneimei lungc khou ta khat kapah khang e. Option kanei nai e. Mei khou thu tabui da ke, ndauhloumei bang keyloumei hei luailou kamei hei tabui cho sa ki, nang ai Jisu ta kapah ni ni, Jisu ta nuna makmei sw nina cho, twmei khou na khang e the keylou khang. Kumna aniu guay zauc khat khat khou, aniu guay tingmik kathui, tingmik pum rih hei adauna tat bam tuang the. Phayding hei heikumna lana tat bam tuang the. Katit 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 namei kaguay khou phayding lana bam the. Tingmik pum kumna nkhuaymei khou tat tan tat tan tat tan nganv ki, taw namu nkhamhmei ganv gang the, ta khou maansei ganv khatna rui se, ai taw thu Jisu thei ding ni the tw ngam ni tw hamh mak ge. Tabui sw tina, kandihmei kaguay ruina Poubauhmei Jisu Khrista khatni gaymei ta zauczihna how muna bammei ganv khou, nang ni tingmik pum gay makmei tuang taanv khou, gay makmei tuang lamchat kheiliak khou, nang ni dingna tat nganv ki, nkhamh liangmei ganv khou thu, ai ni Jisu thei di the ta ding ngam nimei thu meic khatna si mak ge. Kum zaeng khou ruina, aniu guay tingmik pum, ntaw, asei khatni tingmik kathui laa bammei phayding tei ruina tingsaengzaeng khang kabumei nai puni e samei hei kumna salou ni e. Kumna asei, ataw, tingmik kathui, Poubauhmei Jisu Khrista khatni katuang latdanv guay piuna tat ni de, Poubauhmei Jisu Khrista tei ai tat ni ding e twmei phayding ruina tingsaengzaeng khang tat ngam puni twmei hei kumna salou ni e. Kumna reymei Johan 5 tuang 3 khou hei kumna salou khwan e. Poubauhmei Ravguangc ta nzianmei kathu tabui dai sa ki, katuang latdanv kaguay, commandments kaguay, zathang kaguay ngakmei hei the, ta hei kumna salou khwan e. Heikumna aniu guay panty, asei asei tuang panty, tingmik kathui tuang panty ruina nang thowkai thu tanglou puni bo twmei phu pat ngam puni e, ta hei kumna salou e. Lat than kansaek salou ni e. Lat than meic gaymei khou thanlou nimei, reymei khou, Ravguangc ruina aniu guay tuang kheiliak, nang tuang atuang kheiliak kasiamh khang tabui tabui talou bo. Kakhan khou, aniu guay ta zauzian khou daic thauna lungc kandiu khang Ravguangc ruina tabui tabui aniu guay khang tiguanglou tuang nai bo. Khatni Bumaengh Nthanmei ruina aniu guay Khrista run luina lungh khang tw bammei khou aniu guay tabui karam ranv khang nai bo twmei lat hei heikumna thanlou ni e, kakhan zauc khou. Meic Nac Mpouh Han Guang Datmei twmei lam khou tina zauc khou, ndauhloumei ruhna padeih hei Ravguangc tuang mei nunc khang, kandih khou lungcna bammei khang, nkhamhmei gaychamv tiiloumei kan kazauh the. Kummei tiki nthuk liangmei thu Poubauhmei Jisu Khrista, Han Guang Datmei, kamei ruina latryan swlou kamei tei tiguang thungcloumei, Kapu tuang baanzat khou muang ruc khou ngam naina dungc guang puni twna Mark ruhna padeih tuang riak 6na kanhei khou latryanloumei tei tiguang tangcloumei e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista hei karana ta meina mpouh twmei hei Gospel Matthew, Mark, Luke, John mei latrik padeih lungc khou riak tachatna kanhei rak 82 times kamei ruina salou e. Mei zanc kamei sinswmei hei tabui sw tina cho sa tiki, aniu guay ta nzian pi zaeng khou ruina aniu guay ruina kiang riang naimei tuang lat sa sinsw tuang e. Kamei hei aniu ta thayloumei, kanloumei pu e. Aniu guay ruina nthiammei khou ariumei chaeng kathuic dei kamei kan, hei tei kumna ariu kan e. Ryanra tiang changmei azuh khou tei kamei kan tat ruanna ta gang kan e. Poubauhmei Jisu Khrista aniu ta laa khang guang dat numei pu hei thaurey khou aniu ruina kai lungc chamlou kamei pu tei de, khatsi kalai tuang mak ge. Kumna aniu guay ta thuaklou, kanlou biu rap the kamei hei. Kalam thu kamei maansei akhat swna aniu ruina guangna lungc chamlou the. Seitaan tuang nthiammei azuh ta ariu the. Seitaan tuang lungpuam azuh ta ariu the. Kummei sa ki kamei rih ni ngam kan e. Aniu guay ruina Matthew 16 tuang 27 tei ni pa rou kho. Matthew 24 tuang 27 de 30 tei kan pa rou kho. Kumna Matthew 25 tuang 31 de 32 tei kan pa rou kho. Mei tuang rian guay khou tei tabui swna hylou bo sa tiki, Poubauhmei Jisu Khrista meina mpouh hei katuang baanchara kaguay lana hymdaihmei khou han guang dat puni twmei hei heikumna hylou khwan e. Kum nganvna ki kamei maansei nunc ta ti hei latzan swmei lwnlung khou zu khatni lauziu na khai patlou puni the. Thow ruina zu cho, thow ruina lauziu cho twmei khai patlou puni the. Kum nganvna ki zaat kathuic, maansei kathuic na tuang tanglou nipui bam, tingsaeng zaeng tanglou nipui bam tei mei khou tei ruina kamei tithaylou puni di the. Tabui khou tat puni cho samei nang aniu guay hei kakhat zauc khat khai khou, Poubauhmei Jisu Khrista ruina meina mpouh twna sinswloumei lat hei kamei hei maansei tuang lwnlung khou swna gang lungclou e. Khrista hei maansei swna lungclou e twmei tithaylou tuang e. Kamei hei aniu kumcna, aniu kahak kumcna gang lungclou e kummei sa tiki, aniu lwn kum kamak ge, mei kathu tabui cho ki kamei paap khatsi taanv kan mak ge. Mei tuang lat khan khou kakhan kei nganvna ki aniu guay ta ti hei tabui tuang machunmei tiilou bo. Ravguangc lam zian lam khou aniu guay thay khang tabui tuang diu gaymei tiilou bo. Khatni aniu guay paap tuang ri adouna ryanrana tat bammei ganv khou Ravguangc kan kamei experience chabamei swna lungc ariu rou pui zaeng khou ruina adih kam thaylou bam bo samei aniu guay kakhatlou khou. Tingkauh latzan twmei zam lam khou aniu guay katina zauc zauc khou, ndauhloumei 14 tuang 14 khatni Taanv Ruai Acts 1 tuang 9 khou ruina 11 tei pa kho, tabui nchammei luinamei how patmei nai bo twmei aniu guay heikumna khida zauc khou. John katuang vision khou dawmang khou tabui how bo sa tiki, meina mpouh lui hakmei ganv khat muang bengmei ruc khou dungc bammei ai how e na heikumna sa khwan e. Kumna Taanv Ruai 1 tuang 9 khou Luk ruina heikumna hylou khwan e. Galileemei guay ruina khatni ziap guay ruina Poubauhmei Jisu Khrista ringcthauna tingkauh kaidai tat kan khou tei muang ruc khou bengmei khou heikumna tat khwan tei kamik kaniw mik ruina howmei san phengna bam khwan e. How mak sini phengna bam khwan e. Meic ganv khou tei baanchara guay ruina heikumna patna sa khwan e, tabui swna nangniw guay zauc bam tuang cho? Taw ku kamei Jisu kahak tei, meina mpouh kahak tei, hei ta na rap rapna han guang dat puni di de, mei tuang lulung khou tei han guang dat puni di de na heikumna salou khwan e. Mi khou tei Poubauhmei Jisu Khrista but katung thungmei Nazareth kailuangc khou tatlou kanmei khatni Jerusalem tuang chin kamei kaikak khou maansei tuang siamruai swna tatlou kanmei, Israel tuang kailuangc kaguay khou naw swnuhmei kaguay ta tigayna tei kameipu khatni Galili tuang luang but phay khou phuay diak siam siamna thau bammei ra khou maansei khang gaychamv dinclou kameipu tei suaimei na han guang dat puni di de na heikumna salou khwan e. Kumna ndauhloumei Daniel chanei tuang lat bam khou, latzan tuang lat bam khou meina mpouh twmei lat hei kan heikumna hi kapiplou bam khwan e, hi kazauhlou bam khwan e. Daniel chanei tuang kathek chaku, kathek ruh, kathek ruhna kathumh, kathek ruhna padeih mei khou hei aniu guay zauc kai khou latzan tuang zam lat bam hilou bam khwan e. Kumna ki Daniel ruina tabui zaeng Poubauhmei Jisu Khrista ta ti hei latzan tuang lat bam khou meina mpouh twna kawlou tuang cho. Kumna meina mpouh twna kawloumei na aniu guay khang tabui diu gaymei, machunmei, gaymei tiilou tuang nai bo. Swmloumei, lung kanghim khimkhimmei, Ravguangc na aniu biak liang bam de twmei tabui tinhing patloumei nai bo. Daniel chanei tuang kathek chaku rei ruh ta heikumna zauc khou, tingkauh kaidai latzan kai khou tei baanchara chingruh luan chingruh ruina gang kaduaina bam the. Tingkauhmei kaguay tei Ravguangc bampaeng, guangc bampaeng mha khou tei gang the. Latzan hei sw puni di the. Latrik buk twmei kaguay tei laanc patlou the. Ningtow numei tuang latrik buk khatni ringhmei latrik buk hei kaguay tei tingpuk kandihmei kaguay mha khou laanc patlou the. Kumna Daniel chanei tuang ruhna kathumh rei ruhna padeih tei zauc kai dat bu khou meina mpouh tei gang the, kapu Ravguangc mha khou gang the. Kumna ki Ravguangc na tiiloumei guanghdic dai tei kamei guang la the se. Judgment latzan tei taw thu kapu ruina, Bumaengh Nthanmei ruina khatni meina mpouh ruina maansei kaguay ta ti hei akumh sw e tei kan nuh puni cho twna taanv talou kamei kaguay tei heikumna tihowlou the. Kumna mei tuang latzan ruina Ravguangc mei nunc hei katuang kheiliak gay ding the, chumh ding the, ringcsuangmei panty laa nuh ding the twmei tithayloumei na hamh mak nganvna ki Ravguangc kahak tuang kheiliak tei kan tithaylou e. Mei kathu tabui cho sa tiki Seitaan ruina Ravguangc thu heikum de, heikum de twna khuay khamloumei kaguay ta tei heikum mak ge twna mi tuang latzan ruina tithay patlou e samei heikumna dinclou e. Latthan, nang ruina puanc kai rap khou ruina theihmei nganv talou kamei tuang taanv kaguay tei Ravguangc mha khou laanc patlou puni the, Ravguangc na thay duk duna sa pat puni the. Scrutiny, taanv twmei kaguay tan thik thingna zauc pat puni the. Mei khou khou nang aniu guay ringh bam laatow khang, ringh bam phang khang twmei machunmei, diuh gaymei, asa twmei khou thow kai khou na nai bo twmei heikumna kakhatlou khou. Rih ngammei pi run twmei zam khou tina zauc khat khatlou khou. John ruina Poubauhmei Jisu Khrista ta meina mpouh kachaek pi run, run bammei khatni kabaanc khou ntumhmei bengkhuay sin bammei twna ndauhloumei ruh padeih tuang ruh padeih khou heikumna hylou e. Pi run twmei lat tei Greek lat khou Stephanos twna salou e. Mei kaba kiu thu rih ngammei tuang pi run tw tuang e. Aniu guay thaylou khang tali palummei maansei akhat ruina ngam guangmei ganv khou chakhwang champouh swmei, kahymdaihmei ndauhloumei rih ngammei tuang pi run twna Stephanos twmei tei heikumna tiilou khwan e. Poubauhmei Jisu Khrista mei kandih khou, bam kan khou, sauh pi run, tirunlou khwan e. Mei ta ruina, meic zakmei, mala matuapmei, kareng zauczihmei, laalou ni makmei, nui numei, khatni kazauh khou tei suklou, bailou, daplou, tizamhlou tu khwan e. Mei tuang pi run tei, meic zakmei ruina padikmei, meic zauhlou datmei makpui bam pi run akhat sw khwan e. Kummei tiki ntaw thu, kamei tei, kahymdaihmei, rih ngammei, guangc pi run, guangc guayna guang, Ravguangc kaguayna Ravguangc, twna kamei hei, heikumna guang the. Kapy khou, lwlou bammei tei, rih ngammei tuang, pikhim, pi run ku di the. Ndauhloumei, ruhna padeih tuang, ruhna pangu, khatni, Mark padeih tuang, chuy charuk ruina, chuy chaku phauh tei, pai sai tei, aniu guay, luinamei kan se, how pat puni, mei khou thu tabui cho sa tiki, baanchara ruina, tat pat kanmei tei, Ravguangc tuang hymdaihmei ravkai khou ruina, kumna tat pat tuang e, hei tuang lat bam kan hei khou tei, kumna, kau kanmei tuang lat bam, lat tei, kaganv tangc the, lau mhin ngam the, nang na guay ta lana, kai khou phungc guang tho, twna baanchara ruina heikumna kawdauh khwan e. Mei kandih bammei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina, parables, latgiam swna, pary swna samei ganv khou, kaiswlou taimei tuang, lat guan khou sana, sa kidamei tuang pary azuh sa khwan e. Kumna, laupuk mhitmei, lau mhitmei, nabi mhitmei tuang lam tei hei, gospel tuang gaychamv thu, nrauloumei kumna kamei heikumna sa khwan e. Maansei tuang panty ta ti hei heikumna description, aniu guay khou thay khang chamdinloumei heikumna nai khwan e. Phuling thu tha thei keylou bu khou, kak pat kanmei tei, bumaengh tuang panty khou, kabangbi the, twna heikumna sa kidalou khwan e. Kum ngana ki meic kathu kak pat ngana ki, thingbuan, kabuan swna pat kanmei tei ruina, Khristian tuang panty khou kabuan swna, thau kahow kanmei the, twna heikumna salou e. Kalunlun tuang panty khou, phuling phunphu, khatni nabi bang khou, how pat kamei tuang, tei kum, aniu guay tuang Khristian tuang zauzian panty khou tini hei tei rui chamramh rap de twna heikumna salou e. Daic thau mak ge sai tei panty mak khe. Thingbang twmei hei, kabuan twmei hei, daic thau mak ge ta kiang kai ngana ki, guay kai ngana ki thei khang de. Hei tei kumna, maansei tuang Khristian panty khou kian, daic thau mak ge sai ta hei ta kum thei kaimei de, twna heikumna salou khwan e. Kumna panty tuang, kaluan kathuih khou, stage kathuihna khou, aniu guay hei, daic thauna tat ni tuang de, nthuih thik thikmei panty khou tat ni tuang de, twna heikumna salou e. Sanctification, swthanmei twmei hei, panty nai san tei keyna bammei taanv duan e, lifetime ni, heikumna hi salou khwan e. Kachaek tuang napbi tei mhin ngam the, twna samei tei, tabui kaba cho sa tiki, maansei ta ti hei, kai la guangmei ganv tangc the, kaganv tangc the. Zauzian nina kapanty ti kalhailoumei, nzianmei ruina katiuloumei, khatni, Ravguangc tuang hymdaihmei zanc khou, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou, latpiuna lungmei kaguay tei, tau thu kai la guangmei ganv tangc the, twna, lat tei kawdauh pat kan tuang khwan e. Heikumhmei, kachaek laupuk mhinna bammei twmei hei, aniu guay ta the, tingkauh ta nimei maansei aniu guay ta the. Kumna kaniw guay lungthu tei, Poubauhmei Jisu Khrista lungc le akhatna di the. Poubauhmei Jisu Khrista ni kamei kaneimei swna han guang ni hak the. Kum ngana ki, tau, kachaek laupuk khou, mhinna bammei kaguay ke, Poubauhmei Jisu Khrista guang nimei tei kahawna bammei kaniw guay khou the. Nrau keylou kamei kathu kaguay tei kathay tii pat puni. Na kum salou e. Ndauhloumei ruhna padeih khou, aniu guay pa key bu khou, napbi hamhmei sai tei kathay kapuang luakmei hei, kanhei nai. Khat ruina kachaek nap thay, tai pi ganv. Mei ta ruina ravchaptatmei nthuihmei panty ta the. Kumna na ki gay makmei, zeimu zeirheng kaimei, grapes sam thu drakha thay ta ruak pi ganv. Hei ta ruina ravchaptat makmei khatni ama nimei nunc ta the. Kumna mei khou hei lau tai lau dimei hamei sa kathay kapuang ruakmei hei, hei kumna kalang kanhei patna kum nai the. Lau kai raumei kathu guay thu kumna kathay hei nai bam puni the samei kumna dinclou the. Mei khou tei, ndauhloumei ruh padeih tuang ruhna tachat khou, aniu guay zauc kai pw khou, baanchara akhat, Ravguangc tuang ravchapeng khou tei na, ravkheng peng khou tei na, patna, patmei how the. Kamei tei mhai buang khou ta kangam nai. Mhai buang ta kamei na latdanv tii ngam e. Heikumna salou khwan e. Tha thei kailou kamei tuang kathai kapuang guay hei mhin ngam the. Paap twmei hei kanganv tangc the. Ravguangc ta nuna makmei twmei hei Ravguangc tuang zauzian peng thu di the. Simei hei kanganv tangcna si the. Thau rey khou si kanmei ta khang suang si kak khangna si the. Ravguangc rui na, zian thaymei Ravguangc rui na, tabui sw e sa tei, kaniw guay ta kan nuh puni chu ni, twna, kamei rui na ngammei kam, kamei rui na huatnana taanc the. Kana mpouh akhatnamei ta phou, Poubauhmei Jisu Khrista ta phou, cross khou tikeina theiclou the. Aniu guay paap zaeng khang rui na katlou the. Paap makmeipu ta ti hei paap phaan khenglou the. Ravguangc tuang ravchaptatmei paan rui na aniu guay ta kanloumei laatow kadiu khang na khenglou the. Mei cross khou theicloumei peng thangc, Ravguangc rui na tabui buna taanna khang nai di hei. Tabui tu buna taanclou dat nuh bo, hei kumna lat than swlou khwan e. Mei peng thangc thu kamei Ravguangc rui na taanna nimei tuang mak khe. There is nothing more. Zauzian peng di the hei ta thu. Kum zaeng khou na Ravguangc tuang zauzian, Bumaengh Nthanmei ta katuan, katuan, katuanna, nuna makmei kaguay khang ta thu, Ravguangc rui na taanclou dat ngammei tuang mak khe, hei kumna sa khwan e. Ndauhloumei tuang ruh padeih khou kadau sa kan kum, tha thei kailou kamei tuang kathu kaguay thu, kapuang how pan the, kathai how pan the. Kathai kapuang tei ta tu mhin ngam the, laguang pi ganv tangc the. Ravguangc tuang maansei nunc rui na, ravchaptatmei nunc rui na, kaniw panty khou zauzian, khat le khat ta zian thaymei, zianmei rui na padik tingpuk kandih khou, rey nungc heikumhmei ram zian, zianmei nai kan mak ge. Hei lun tei, Khrista lun tei lungcdauh pat puni the. Ravguangc tuang kheiliak tei maansei nunc khou lungcdauh pat puni the, ravchaptatmei nunc khou. Kum nganvna ki, simei nunc khou rui na, tabui lungcdauh pat puni bo tiki, tamti parimei, kakhangna ningmei, ntha boulamei, kareng zauczihmei, kalakmei, heikumhmei padik pat puni di the. Maansei kanglup akhat khou rui na Jisu Khrista tuang kheiliak how than thiak thiak pat puni the. Kanglup khat khou rui na Seitaan tuang kheiliak how than thiak thiakna how pat puni di the. Tau thu, Ravguangc mei nunc khou, maansei baihmei nunc rui na kachi lungc ariu makmei gaymei tei lungc ariu puni the. Kummei sa tiki, Seitaan tuang mei nunc khou, mei simei nunc khou, latdanv ta lam, sw lam sak makmei nunc khou, kaniw tuang kheiliak simei tei, maansei hu khou, baanchara hu khou lungcdauh pat puni di the. Contrast, bailat tap tapmei twmei khou, simei rui gaymei twmei khou, how than thiak thiak pat puni di the. Chumhmei, latmei tabui cho twmei how than thiak thiak pat puni di the. Kumna, maansei lungcna bammei panty khou, simei gaymei tabui cho twmei hei, heikumna, maansei hu khou kan, baanchara hu khou kan, Ravguangc ma khou kan, lungcdauh pat puni the twmei heikumna nai the.